Are, are, kohe. Nyishi agam sam natung nyala jo. Anyang e ge danyu nyodu chamnyi gula akya din diobar lo tugung gamle pori nge. 29th Sunday of the Ordinary Times of Year A. Pori cho si Isaiah ge kitab luke. Isore mege nahar la piakhup nam Cyrus nyi sibe bingdo. Gangda ge lapang hati malangam mege agya lo paya naya mudo bela, bulu ge raja ge ijiam tikbing mudo bela, tugu arep malangam makuk mudo be, mege lakbik am ngo gagap pane. Lungrep aku gune kam kotum ram. No ngam chingma jekam, nga ge nyera abi Jacob ge gartelo, nga ge dahup nam Israel ge garte gube, na ge aming nala ila nam ngo gukpane. Nam nyubu aming aku kam jitak pane. Philo nge ngopa, hoge asak aku ma nge dopa. Nga ge bariam lo asak isor doma. Ngam no chingma jekam, agik iri nge nam ngo tuge garine. Hebela, bulu chingtarine, donyi chagya luke donyi hagya godabe nga bariam lo asak aku ma nge dopa. Philo nge ngopa, hoge alo asak aku ma nge dopa. Philo ge gamchere. Pori sing, anyi din pori si Thessalonica nyi gube Paul ge liki chonam pui puta luke. Thessalonica ge gerja gube, abu Isor la Philo Jisu lo donya bu, Paul la Silvanus la Timothy guluke. Nulue sarso hoge gring anya nyika. Nulu malang gube Isor nyi ngulu pakki la dodo. Hoge, ngulu ge pratna lo nulu ge amingam la ngulu bingpah kido. Hoge, nulu ge mangging la bon ribam namam la, anya abila dobam namam la, hoge rengpi bu Jisu gulo mangging saktam la donamam, ngulu ge abu Isor ge agya lo ngulu mangpah dungki do. He gube, Isor ge anya abinam abang bor tunglunga, nulam Isor nahup pa, hebe ngulu chingdo. He nyilokam ngulu ge tugung puye, nulam gamchar roko lo hamane. Hebe mabdi ha ongra ge heting ator mabu darak hulu lo hane. Philo ge gamchare. Tugung pui. Matthew ge liki kube darak tugung pui nge. Ho, Parisi tunglunge ang pane hoge, Jisu ge gyoku dara be muam ledu be bulue makki magu hangbam nyapane. Hoge bulu ge ajing bu kegu nyi la Herod ge nyi atangam Jisu gulo sibe gyoing la pau pane. Tamsar bua, no jaktang do, hoge Isor ge lamta lelo jaktang jakbe tamsar do. Hab mabdi, nyi nyukmo am no kala ila rima do, hela ngulu ching do. Helo sam hugue no mang do? Ngulam bingtam to. Rom ge raja Sisar nyi khajna jinam dapo si jijik pare ma jihek pare? Hebe mabdi bulu ge makki magu namam chingla ela Jisu sibe bingrak pane. Gangreng bu nulu. Nga ge gyonam luke natung dube ngam hugube nulu anyika hingka dune? Khajna gube tangke am ngam khatam to. Hoge bulue dinar huna tangke aku muam banglek ji pane. Hoge buluam Jisu teu pane. Mering mama namla aming liki namsi higa? Bulue bing pane, Rom ge raja Sisar ge. Ho buluam Jisu bing pane, helo, Sisar ge nguya ataham Sisar nyi jito. Hoge, Isor ge nguya ham Isor nyi jito. Philo ge tugung pui nge.